ए डोकरा, कैसे भोकवाए परे है? हे डोकरा, हत हुत हुर। ए डोकरा तो बट ल निहारथे। ए जागे गा बाबा, मैं हेल्थ केयर से आए हंव। हमन के कंपनी है, एनर्जी बूस्टर ला फ्री में प्रोवाइड करथे। ए दे रुक जा, खोज के निकाल। ए चड्डी ह आगे, जात जात डबरी में नहाहां ना गा, तेकर सेती चड्डी ल धर के घूमत रहे। रुक, पर्ची कहाँ हे, तोला देखात हंव सब सामान के। हेलो, ए दे धर, एला पढ़ ले, एमा पूरा हमन के एनर्जी बूस्टर जो भी फ्री में प्रोवाइड करथन ना, सब लिखा है एमा। 5 किलो रहेर दार म 1 चम्मच गुड़ाखू फ्री, 1 पौवा चीनी म एक खवान माखुर फ्री, आधा लीटर सरसों तेल म एक बंडल बेंदरा छाप बीड़ी फ्री, 10 ठा कपड़ा धोए के साबुन म दू पाउच गुटखा फ्री, और आधा बोरा करके सामान लेने पर ढाई पुड़िया गांजा फ्री। त कौन से प्रोटीन ला खाथस? माखुर गुड़ाखू सब ला खाथंव। मैं मउहा दारू पीथंव। ओमा भी प्रोटीन रथे का मउहा दारू म? बहुत ज्यादा। गुड़ाखू से भी ज्यादा पावर रथे का तोर मउहा दारू म? मोला तो यकीन नहीं होते, गुड़ाखू पावरफुल रथे रे, जाने डोकरा। लागत हे तोर गुड़ाखू माखुर म कैल्शियम नहीं है। मोर गुड़ाखू माखुर म अतका कैल्शियम है ना, त का जानबे डोकरा ढाकरा, मोर बॉडी ल देखत नहीं हस ते ह, हे? तोर प्रोडक्ट फालतू हे, चल उठ। अरे, मैं डोकरा ढाकरा के सहारा नहीं लेवा, समझ गे ना? अरे मउहा दारू के चस्का ल तय पाय नस रे बाबू, अभी अंडा से निकले हस ते ह, त का जानबे। देख, बकवास मत कर। मउहा दारू ही एकमात्र हमर छत्तीसगढ़ के विटामिन से भरे हुए प्रोडक्ट है, अउ ओमा अतका प्रोटीन रथे जो कमजोर से कमजोर आदमी ला भी एक ढोका मारथे ना, तो ओला शेर बना देथे। त बता, कामा ज्यादा विटामिन है? मउहा दारू। अब जानदार है ना? राम राम जी, सब बने बने तो? ये वीडियो सिर्फ मनोरंजन के लिए बनाय जाथे। कृपया करके इस वीडियो को सीरियसली ना लें, वरना खुजरी खसर्री भी हो सकता है। त संगवारी, हम मिलबो नेक्स्ट वीडियो म नया अंदाज के साथ म। दया मया बनाए रखू। जय हिंदुस्तान, जय छत्तीसगढ़, बाय बाय, टेक केयर।